Nyob zoo ib tsoom phooj ywg suav dlawg, lub sij hawm no kuv kuj npaj tau li ntawm ib tsab xov xwm tuaj rau peb suav dlawg tau mloog ua ke nyob rau lub sij hawm no. Mas tsab xov xwm no kuj yog hais txug li ntawm kws tej teeb meem kws tau tshwm sim nyob rau huv lub teb chaws Nplog no es tag nrho rau xyoo 2022 no, nws muaj tej teeb meem kws tshwm sim kws yog hais txug li ntawm tej tsheb swm nrau lossis tej ua pab tib hej kws tau kawj nyob rau huv lub teb chaws Nplog kws nom tswv tau muab tshawb fawb tau hais tias nyob rau huv peb lub teb chaws Nplog no nws muaj pes tsawg yam lossis nws muaj pes tsawg zag kws tau tshwm sim dhau lug lawm, es yog muaj pes tsawg zag nkaus nyob rau huv lub teb chaws Nplog nyob rau xyoo 2022 no, hab yuav muab thiaj rau xyoo 2021 mas nws nce lawm pes tsawg zag ntxiv, hab cov tuab neeg kws tau taag lub neej txuj sa lawm nws coob npaum li caag ntxiv, yog yuav muab piv rau xyoo 2021 taag lug no. Mas nyob rau xyoo 2022 no mas nom tswv kuj tau muab tshaj tawm tuaj hais tias nyob thoob plawg peb lub teb chaws Nplog no mas kuj muaj tej ua pab tib hej kws tau kawj khwb lossis tej teeb meem kws tau tshwm sim nyob rau peb lub teb chaws Nplog no kws nom tswv kuj tau tshawb fawb tau hab nom tswv kuj tau muab tso tuaj rau peb suav dlawg tau paub ua ntu zus lug mas nws yog kuj muaj tag nrho li ntawm kws tsib phaav yim pua tsib caug ob zag, lossis lus Nplog has tas 5852 qhaab no na yom. Cov teeb meem kws tau puas tsuaj puas ntsoog xwb no mas kuj yog muaj li ntawm 10320 zag lawm hab. Ho cov tuab neeg kws tau raug mob xwb no mas kuj yog nyob rau xyoo no mas kuj yog muaj li ntawm 9224 leej lawm no na xyoo no ne. Cov tuab neeg kws tau taag lub neej txuj sa lawm kws yog nyob rau xyoo 2022 no mas tau ntsib tej ua pab tib hej tej teeb meem es tau taag lub neej txuj sa lawm mas kuj yog muaj li ntawm 851 leej. Yog yuav muab piv rua xyoo taag lug mas kuj yog nce li ntawm 276 zag ntxiv lawm tej teeb meem kws tau tshwm sim nyob rau xyoo 2022 no mas kuj yog nce li hov. Ho cov tuab neeg kws taag lub neej txuj sa mas kuj yog nce li kws 20 leej ntxiv. Yog li ntawd mas xyoo no muab has mas kuj yog ib xyoo kws nws muaj teeb meem tshwm sim lossis kuj muaj tej ua pab tib hej kws tau kawj khwb nyob rau lub teb chaws Nplog no ntau dlua li xyoo taag lug no lawm. Rua qhov xyoo taag lug no mas nws kuj tsis muaj ntau npaum li no hab no na. Rua qhov xyoo no mas tej teeb meem kws tau tshwm sim xwb mas nws twb yog tshaj li kws 276 zag ntxiv rua xyoo taag lug mas muab has ntshe xyoo taag lug tsuas yog muaj tsis ntau npaum li xyoo no hab. Yog li ntawd no mas peb ho rua lug saib has tas cov teeb meem kws nws tshwm sim es nws ho txaus ntshai dlua nplaig hab nws ho muaj teeb meem luj dlua nplaig nws yog tsawg hom no na yom. Mas nom tswv kuj tau muab tso tshaj tawm tuaj has tas teeb meem kuj muaj ntau li no tab sis cov teeb meem kws tau txaus ntshai dlua nplaig hab tau raug tuab neeg saab hab ua rua tuab neeg raug mob raug hnyav hab tau taag lub neej txuj sa mas kuj yog muaj li kws 10 yam lossis 10 a ntav nyob rua xyoo no hab xwb. Kuj tsis muaj ntau yam kws yuav txaus ntshai pes tsawg hab, mas kuj yog 10 yam ntawd mas kuj yog muaj xws li no kws yam thib ib lossis zag thib ib mas kuj yog nyob rua lub sij hawm kws lub tsheb lub npas thub kuj tau lug nrau lub tsheb me, kws yog nyob rua hnub vas thib 31, kua lab kub, 2022. Lub sij hawm pab mas li kws thaum 21 moos pem 40 tej hov, mas kuj yog muaj teeb meem nyob rua ntawm ntu kev kws yog Npab Lias Xais, Mws Aj Kas Xab Phas Thoos, khueem Xab Vas Nab Khej ntawd. Mas qhov teeb meem no kuj yog ib qhov teeb meem kws tshwm sim hnyav kawg nkaus li hab ua rua lub tsheb me mas puas taag li hab. Ho muaj cov tuab neeg kws xiam xiv vib lossis tau taag lub neej txuj sa mas yog li ntawm rau leej. Ho cov tuab neeg kws raug mob xwb mas kuj muaj coob kawg nkaus li, rua qhov lub tsheb me lossis lub luas me no mas kuj thauj tuab neeg coob nyob rua huv hab ces lub sij hawm kws lug swm nrau ces kuj muaj cov tuab neeg kws raug mob kawg nkaus nyob rua huv hab. Yog li ntawd qhov teeb meem kws tshwm sim nyob rua ntawm lub tsheb me hab lub tsheb npas thub kws tau swm nrau lossis tau sib tsoo no mas qhov ua pab tib hej no mas kuj yog li ntawm kws ob lub tsheb me no, ces ob lub tsheb kws yog lub tsheb me hab lub npas thub no kuj yog ob tug tau khiav ceev kawg nkaus ib yam nkaus li hab ces txhaj li ua rua ob tug lug sib nrau nyob rua lub sij hawm no hab. Ho txuas ntxiv rua yam thib ob lossis yog a ntav thib ob no mas kuj yog li ntawm kws qhov ua pab tib hej kws yog lub tsheb Vim Kuaj xim dawb ntawd kuj tau lug poob choj ntawd, peb twb tau paub nyob rua yav ntag lug hov lawm. Mas kuj yog nyob rua ntawm lub sij hawm pab mas li 12 moos pes 54, nyob rua hnub vas thib 7 Thav Vas 2022 nuav, mas kuj yog kawj ua pab tib hej kws yog lub tsheb Toyota lub Vim Kuaj xim dlawb rawv ntawd, tug maim lej tsheb yog 9789 ntawd, nyob rua Luam Nab Thas mas kuj tau lug poob tug choj kws yog nyob rua huv khej Npab Duas Xa Aj, Muas Las, khuees Ub Duas Xais ntawd. Mas lub tsheb nuav kuj yog muaj tuab neeg nyob taag nrho huv yog plaub leeg, ces puab kuj tau poob nrug lub tsheb taag nrho rua huv tug choj moog rua huv lub tug dlej lawm, ces plaub leeg nuav kuj yog tau taag lub neej txuj sa taag nrho lawm. Ho qhov teeb meem thib peb lossis qhov a nra thib peb ntawd mas kuj yog le nuav, kws yog lub tsheb npas thub tau lug nrau rua ib lub tsev hab tseem tau lug nrau rua ib lub haab muag khoom. Mas lub tsheb npas thub kws kawj pab tib hej no mas nwg tug maim lej tsheb mas kuj yog pos kos xoj qhos 2118, tau lug nrau rua lub tsev hab tau lug nrau rua lub haab kws puab muag khoom hab kws yog nyob rua lub sij hawm kws thaum 16 moos pais 30 tej hov, nyob rua nub vas thib 22 phab cib 2022 nuav, nyob rua khej kws yog Npab Phu Pha Nas, Muas Tha Pas Thoo, khuees Xab Vas Nab Khej ntawd. Mas qhov teeb meem nuav mas kuj yog ua rua tau muaj plaub tug tuab neeg lossis plaub leej tau taag lub neej txuj sa lawm, qhov puj yog ib leeg. Mas qhov teeb meem nuav mas kuj yog nom tswv kuj tau muab qha meej tias qhov kws nwg tau lug nrau rua lub tsev hab lub haab muag khoom no mas vim yog nwg tau tsaav tsheb ceev dhau lawm xwb. Yog le ntawd peb ho tsua lug saib txuas ntxiv rua yaam teeb meem thib plaub kws nwg ho tau tshwm sim nyob rua xyoo nuav hab. Yaam teeb meem thib plaub lossis a nra thib plaub nyob rua xyoo 2022 nuav mas kuj yog ua pab tib hej kws yog lub tsheb npas thub tau ntxeev nyob rua nub vas thib 12 phab cib 2022 nuav, nyob rua lub sij hawm thaum kws 9 moos. Mas kuj tau kawj ib pab tib hej kws yog nyob rua zag nuav hab mas kuj yog lub tsheb npas thub tau ntxeev qaab ke, mas nyob rua khej Npab Phau Xas Phas, Muas Xais Xej Thas, khuees A Tas Pw ntawd. Mas kuj yog ua rua cov tuab neeg kws nyob rua huv lub tsheb hov kuj tau muaj cov tuab neeg kws taag lub neej txuj sa lossis xiam xi vib yog peb leeg. Mas qhov teeb meem kws nwg tau ntxeev nuav mas nom tswv kuj puab kuj tau muab tshaj meej tuaj mas kuj tau qha has tas vim yog nwg tau tsaav tsheb ceev dhau lawm hab xwb. Yog le ntawd peb ho tsua lug saib txuas ntxiv rua yaam thib tsib kws yog a nra thib hab nyob rua xyoo 2022 nuav hab. Mas qhov teeb meem thib tsib lossis a nra thib hab nyob rua xyoo 2022 nuav mas kuj yog qhov ib pab tib hej lossis qhov teeb meem kws lub tsheb kaum log kuj tau lug nrau rua ib lub tsheb cav hab kuj tau nrau rua ib lub tsev. Mas qhov teeb meem nuav mas kuj yog tshwm sim nyob rua yaam dlhau lug kws puab nom tswv twb tau muab tso rua peb sawv dlawg tau pum ntawd lawm, kuj yog nyob rua thaum lub sij hawm pab mam le kws 16 moos pais 30 tej hov, nyob rua nub vas thib 14 mi thub nas 2022 nuav. Mas kuj yog nyob rua ntawm khej Npab Thib Phias, Muas Haj Xais Foos, Nab Qhoos Luaj Vias Cas ntawd. Mas qhov teeb meem zag nuav mas kuj yog ua rua tau muaj tuab neeg taag lub neej txuj sa lossis xiam xi vib yog peb leeg. Mas puab kuj tsi qha tas qhov puj tsawg leej txiv neej tsawg leej hab. Mas qhov teeb meem kws tshwm sim nuav mas kuj yog tug kws tsaav lub tsheb hov nwg tau tsaav ceev dhau, tsaav kawg qhov khej lawm xwb es txhaj le ua rua nwg tau moog nrau lub tsheb cav hab nrau tuab neeg ua rua taag lub neej txuj sa le nuav. Yog le ntawd peb ho tsua lug saib nyob rua ntawm kws a nra thib hauv lossis yog nyob rua yaam kws thib rau nuav. Mas qhov ib pab tib hej lossis qhov teeb meem kws tshwm sim nyob rua a nra thib rau nuav mas kuj yog lub tsheb npas thub nwg kuj tau ntxeev nyob rua ntawm ib ntog kev kws yog nyob ncaaj rua ntawm nub vas thib 12 mi thub nas 2022 lub sij hawm kws pab mam le 11 moos pais 30 tej hov. Mas kuj tau kawj pab tib hej kws yog nyob rua huv khej Npab Kab Xab Nyais no na yom, Muas Xas Las Vas, khuees Xas Las Vas thiab. Qhov kws teeb meem no mas kuj ua rua tau muaj tuab neeg taag lub neej txuj sia lossis kuj tau xiam xi vib peb leeg lawm. Mas qhov teeb meem no mas nom tswv kuj puab kuj tau muab tshaj tuaj has tas qhov kws ua rua nwg lub tsheb ntxeev no mas vim yog nwg tau tsaav tsheb ntsawm dhau lawm hab xwb. Mas peb ho tsua lug saib yaam teeb meem thib xyaa lossis a nra thib xyaa nyob rua xyoo 2022 nuav hab. Mas qhov teeb meem thib xyaa mas kuj yog ib lub tsheb npas thub hab kuj yog kws tau lug nrau rua ib lub tsheb cib no na. Mas nyob rua nub sij hawm thaum 10 moos vas thib 12 mi nas 2022 nuav, mas kuj tau kawj pab tib hej kws yog lub tsheb npas thub xya xum 6643, kuj tau lug nrau rua ib lub tsheb cib kws yog maim leb kaum 1795 nyob rua xeeb thas leb cuaj khej Npab Huaj Muas, Muas Pha Las Xais, khuees Xab Vas Nab Khej. Mas qhov teeb meem zag no mas kuj ua rua tau muaj cov neeg kws taag lub neej txuj sa lossis cov kws xiam xi vib yog peb leeg lawm. Mas qhov teeb meem nuav kws nwg tau tshwm sim nuav mas vim yog tug tsaav tsheb hov nwg tsi ua zoo saib kev lossis nwg tsi saib zoo xwb, mas txhaj le tau muaj teeb meem le nuav. Yog le ntawd peb ho tsua lug saib yaam thib yim lossis a nra thib yim kws nyob rua xyoo 2022 nuav hab. Mas nyob rau an dam thib yim no mas kuj yog ib lub tsheb npas thub ib yam nkaus kws tau xiam lav ces kuj tau ya qaab ke ib yam nkaus hab. Mas nyob rau lub sij hawm thaum kws 9 moos nyob rau hnub vas thib 13 kuv pha lossis lub ob hlis ntuj 2022 nuav, mas kuj tau kaj pab tib hej kws yog lub tsheb nws kuj tau xiam lav ces nws kuj tau ya qaab ke nyob rau lub npaab phu Xab Khais, Kuj Ngas, Mws Khum, Khueem Xiav Khuam, ua rau tau muaj cov tuab neeg kws xiam xi viv lossis taag lub neej txuj sa yog peb leeg. Qhov teeb meem no mas nom tswv puab kuj tau muab has meej tuaj has tas vim yog nws tug tswv tsaam tsheb ho tau muab tsaav ceev dhau lawm hab xwb. Yog li ntawd peb ho tsoo lug saib yam teeb meem thib cuaj lossis an dam thib cuaj kws nyob rau xyoo 2022 nuav hab. Mas an dam thib cuaj no kuj yog ib lub tsheb npas thub tau nrau ib lub tsheb me ib yam nkaus. Mas nyob rau lub sij hawm thaum 11 moos 30 nyob rau hnub vas thib 13 phwb xab phas 2022 nuav, mas kuj tau kaj pab tib hej kws yog ib lub tsheb npas thub nws kuj tau mus nrau ib lub tsheb me nyob rau khej Npab Maws, Nab Pab Kas, Mws Him Npus, Khueem Qha Muas, kuj ua rua muaj cov neeg kws taag lub neej txuj sa lossis xiam xi viv yog ob leeg. Mas qhov teeb meem no mas kuj tshwm sim vim yog tug nais tsaam tsheb no tau tsaav lub tsheb no ua dlaug ua dig lossis tau tsaav lug ntawm qhuas pab maj xwb, es nws txhaj le tau muaj qhov teeb meem zoo le nuav hab. Mas peb ho tsoo lug saib yam teeb meem thib kaum kws yog an dam thib kaum, yam xu thaib lug mas nws yog le nuav. Mas kuj yog ib pab tib hej kws yog lub tsheb cav tau lug nrau ib lub tsheb luj hab kws yog qhov teeb meem no mas kuj yog tshwm sim nyob rau lub sij hawm thaum kws 15 moos 30 nyob rau hnub vas thib 25 mas koos 2022 nuav mas nyob rau khej Npab Nas Xais, Mws Ub Thum Phos, Khueem Xab Vas Nab Khej, mas kuj ua rua tau muaj tuab neeg yog taag lub neej txuj sa lossis xiam xi viv yog ob leeg. Mas qhov teeb meem no mas vim yog tug tsaam tsheb nws tau tsaav tsheb ceev dhau lawm mas nws txhaj le tau kaj ib pab tib hej lossis tau muaj teeb meem tshwm sim le nuav xwb. Yog le ntawd mas cov teeb meem kws yog 10 yam teeb meem kws tshwm sim luj nyob rau lub teb chaws Nplog nyob rau xyoo 2022 nuav ces kuv twb tau muab tshaaj le nuav tuaj rua peb suav dlawg tau paub tau nov lawm. Yog le ntawd peb mloog tsab xov xwm no kuj yog lug xaus le nuav xwb, es peb mam le ho lug mloog xov xwm txuas ntxiv nyob rau lwm zaj video lawm yav tom ntej. Es yog mej leej twg ho tsis tau nias tiv tas subscribe lawm nej ho pab nias tiv tas subscribe rau hab. Ua tsaug ntau.